Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. Ar Sebastiana. Ai, Fonsa, ir ngu xi na nza̱tho. Na nza̱tho ir sö. Ne ar za̱ rötsꞌi jar jötꞌi xi na nza̱tho. Teme gi pe̱ke? Ar Fonsa. Di mpe̱fi. Nuna gehna ma ngu nsa̱di, da xadi gi pödi. Ar Sebastiana. Ya di o̱de, nuna gehna ir mexa ntꞌofo, majöni? Ar Fonsa. Majöni, nuꞌbu̱ jar tsꞌötꞌi ꞌbu̱i ma he̱ꞌmi. Ar Sebastiana. Teme gi lei nupya? Ar Fonsa. Di lei ar he̱ꞌmi ar Pedro Páramo. Ar Sebastiana. Ar Pedro Páramo. Ai, gehna nꞌar he̱ꞌmi ar na za̱, ar Xuwa Rulfo ge ar ꞌyo̱tꞌu̱ he̱ꞌmi di ne más, ne ar Pedro Páramo ge ar he̱ꞌmi di ne más. Ar Fonsa. Hö, ge nꞌar he̱ꞌmi mꞌu̱i xi na nza̱tho. Tsu ma mꞌu̱i hoge mpꞌu̱ ꞌbu̱i. Ar Sebastiana. Xa mö hö jar librero. Ar Fonsa. Hinꞌa, ꞌbu̱kwa jar ha̱i, temꞌu̱ ar zunthu ꞌbu̱kwa.